助，最大的力量。好，我們來唱這首。來，回來，回來。我心屬於你，因為我們知道，我們的一生，我們所經歷的生活，這一個最美好的生活就是敬拜讚美主。 我們所經歷的生活就是敬拜讚美主。如果我們都用敬拜讚美主的態度來面對我們所經歷的日子，那相信神的同在真的是力量，幫助，會幫助著我們。 所以主啊，我把我們的心交付給你，我們來唱這首《我心屬於你》，把我們的心全交給他，也預備我們今天的聚會。你可以安靜你的心，來唱這首《我心屬於你》。告訴上帝說，主啊，我來到你面前，全心謝謝耶穌，我來到你面前。主啊，哈利路亞，來到你面前，全心向你稱謝。 啊，耶稣，你是如此爱我。主啊，你爱我，所以我把心单单向你。主啊，我再次來到你面前，把我的心交給你。我來到你面前，謝謝耶穌，我要跟你說感謝你。因为你爱我。哈利路亚，我赞美你，我单单属于你。阿们。 主啊，我在这里呈现我献上我的心。主，我在这里献上我的心。一切献给你。 生命的一切，完全献给你。 主啊，我没有什么，没有才能得及你，能够献给你。是的，我已经没有我的心，我为你祷告，唯 一的呼求。 是你的恩待我，就像这泉水我，愿我这一生成为你旨意，完成你旨意。 來，司琴繼續，這歌詞很美很漂亮。唯一的禱告，唯一的呼求，求主你悅納，讓我要成為你一生的器皿，來完成你的旨意。所以我們可以好好的想，我們所經歷的生活是不是都在榮耀上帝？ 是不是都在讚美我們的上帝？如果我們用這樣的心來經歷我們的一生，來面對我們的日子，來面對苦難，面對順境，相信用讚美的心，我們就能夠成全上帝的旨意。 我来到你面前，来到你面前。主啊，我在這裡，我們一起來高聲唱這首。我心屬於你，主，我在 这里。Tjaisanui. Izua kai nua Cemas. Cemas, a ku kaki elina, a ku kakilekevan. Ulja su kinalevan a ku ti au katua ku kinemeneman. 耶和華啊，我的磐石，我的救贖主，願我口中的言語、心裡的意念，在你面前蒙悅納。Zeneli, sampalapacin tua tja Cemas, ta cerakia ta samika ita, tatua tu ita, 聖詩第11首。 Gacalji a mapuljat. Ta inuli. Tisun a nia kama, a namati a nia Cemas. Malimali a su kiljivak tjanuamen. Maki amen a na su kiljivak, 從禮拜一到禮拜六都能夠平安。 Malimali, nu iniani sun a picul, ini amen a venala a uri taqayaw tjanusun. Tucu imaza amen a uri kilangda tjanusun, sinipatulu a kai a pakata i tia 議會牧師。 Ula men a na 謙卑在你的心，謙卑在主的面前，敬畏你，敬拜你， aya ken a inuli. Namaya imaza aken a uri, ula men a inuli taicu a ini a venala mataqayaw a lihai tjanusun, a na i yuin, i tumaq, a i 安養院， a tazua na secacung ta siselapay a nia cemekemeke nia sinzia. Ula nia sini inuli imaza a pagawgaw tjanusun. A inuli a patagilj pate 結束, ula su kizangan amen a penuljat. Aya inuli, pakata su ngadan ni Yesu Kiristu. Amen. Amen. Namazeti ta patevelavela a kai nua Cemas. Ta celake a ta sampika i tjailikuz 20, senai 136到37頁。 Senai 136到37頁 a page. Sangasangasan a uri semupu mavan aicu a uqaljay. Semupu la mavan aicu a vavayan. Nu izua anga maketin a 一起, maketin a semupu. Sangasangasan a uqaljay. Ai, patagilj. Ljakua su sinipazekatj amen, mana sina nia nu inika amen a marekutj tjanusun. A ku nakaljava tua Cemas, a paravac anan tua nakaljava tua maljia nua rukarukaren nu qezemezemetj. Ta paravac anan tua nakaljava tua maljia nua rukarukaren nu qezemezemetj. Uri paseqeljing timadju tua piniliq a Israil a caucau, sa pasecacadai tiamadju tua kana pasalisaliw anga. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Mamakai tina semupu ta kai nua Cemas. Ta celake a ta sampika izua i ta Vinqacan. Ita 5 a sunatan, 21 a kalan katua 27 a kalan. 創世記第5章21到27節。 Uri kipusesengan mavan aicu a macupulu, 要讀經的青年請到前面來。Ti Inuk ka 65 a cavilj, pualjak tua uqaljay tu macidilj, papungadan a pata ti Mitusila. A pitjaivililj taicu ti Inuk, taka djadjalan aravac tua Cemas, au navaljut anan timadju i kacauan a 300 a cavilj, sa pualjak anan tua uqaljay tua vavayan. A kinaikacauan ni Inuk izua a 365 a cavilj. A kinaikacauan nimadju nakai djadjalan aravac tua Cemas, pai ka alapen timadju nua Cemas, ini anga ka namapacun timadju. Ti Mitusila a 187 a cavilj, pualjak tua uqaljay tu macidilj, papungadan a pata ti Lamik. Pai navaljut anan timadju i kacauan a 782 a cavilj, sa pualjak anan tua uqaljay tua vavayan. Ka macay timadju, 969 a cavilj. Aicu kai nua Cemas. 大家平安。平安。上帝的話這樣說：以諾65歲時生了一個兒子，名叫瑪土撒拉。這以後，以諾跟上帝有密切的交往，他又活了300年，並且生男育女。 他在世享壽365歲，一生跟上帝有密切的交往，上帝把他接去，他就不見了。瑪土撒拉187歲時生了一個兒子，名叫拉麥。 以後他又活了782年，並且生男育女。他死的時候是969歲。這是神的話。 Semenai，獻詩，來照律獻詩，慢慢來照，我要安排了，兄弟團契。Ari tjaukavi ta kai nua Cemas. Aicu a djikang ta sipakaukaw tia 議會牧師。題目是與神共行的恩典。 那我的媽媽要平安。剛剛弟兄團契唱的歌是流行歌，是《榕樹下》嘛，吼，是感謝主，可以流行結合信仰。 那不曉得有沒有人知道這個榕樹可以活多久？ 千年，哎。 969。 有，對，差不多哦，有知道我要說什麼哦。那個一般是200到500年了哈。那如果它的那個生長的環境比較好的，可以到1000到2000年。 好，那這個是榕樹。那我們今天要來看聖經長壽的人物。那人類死亡史上的一個第一份記錄表，likisi a sangasangasan a patjara macay nua caucau. 弟兄姊妹，如果你靈修讀經，讀到這個創世記第5章，會有一種感覺，都是名字，哦，都是幾歲，然後生孩子，然後就死了。 好，所以好像是那個戶政事務所的人口資料表一樣，可能在唸的時候好無聊哦，可不可以跳過去就好？可是如果我們可以慢慢思考，我們就可以知道說，這個不是冷冰冰的一個名字，而是人類死亡史的一個第一份的記錄表。 Lja betjek, a nu pacun itjen tua sisiu i tua Vinqacan a 5 a kalan, a palemek tu izua a kinemnem a maya tucu: aku savid a ngadan, a cavilj, pai pualjak sa inika nacuay a macay. Matu mavan azua a vinecikan tua kusiki a neka nu pacugan. Izua a nu tja tekulan aicu a 5 a kalan, ljakua a tja galjuin a kinemnem, makaya itjen a kemeljang tu aicu a sinivecik imaza, inika ngadan a sakamaya. Aicu mavan a likisi a sangasangasan a patjara macay nua caucau. 所以啊，從亞當犯罪以後，上帝說：「你必定死。」上一頁。雖然聖經在這裡講這個死，指的是與神隔絕，但是到了第5章， 但是到了這個第5章，我們又開始看見這句話，一代一代的實現這個生命的結束。因為我們會看到這個經文會重複出現一句話，他又活了，點點點，就死了。 所以這句話好像喪鐘一樣，一直在敲。Ka pasubilit a tua pinasalivan ni Adam, qivu a Cemas, tjara sun a namacay aya tjai Adam. Ui, tu aicu a macay a patelevan, mavan a secacata a tua Cemas a siniaya. Ljakua aicu a i tua 5 kayan, makaya itjen a pacun a taicu a takalan. Namasan a papacun a tua sikaqulipan a nua nasi, i tua sipatavelan a niamadju. Manasika aicu a mumaumalj a sivacaq a kai namaya tucu, navaljut tu kipida a cavilj sa macay aya. Aicu namaya tua pakangkangkang a tua macay a azua a kangkang. 所以活了900多年、800多年，還是死了。所以人再長壽也逃不過死亡。 所以這個第5章在提醒我們，罪的結果是真實的。所以死亡它不是神話，而是歷史。但就在這一片死亡的節奏裡面，突然出現一個不同的人，他叫做以諾。Azua a navaljut anga a pacalivat a tua 900 a nuki a 800 a macay sakamaya. Pai kemeljang itjen tu kumalji a namakuda a pasa laladruq a nasi i kacauanan, inika makaya a kivavilad a taicu a macay. Manasika aicu a 5 kayan a papaqenetj a tjanuitjen, aicu a vangalj a nua pasaliv paquliqulid angata. Pai aicu a macay nu aya, inika mavan a milimilingan, aicu mavan a likisi a pasemamalaw tjanuitjen a mapuljat. Ljakua a i tua namaya tucu a pinetan a tua sivaikan a nua macay, izua za macidilj a pakisumalji a caucau a pinaka ti Inu. 所以從創世記是從第1到11章，它是一個人類歷史的一個序曲。從第3章的人的墮落，到第4章的一個該隱殺人，暴力開始擴散，到了第5章呢是死亡的蔓延，那到了這個第6章，到了洪水的一個審判。 Aicu a Vinqacan a kemasi 1 a patje 11 a kayan, namavan a sinitjaisangas a tua likisi a nua caucau. A kemasi a 3 a kayan, mavan a sekapalak a nua caucau. A 4 a kayan, mavan a qinecian a tua caucau a ni Kain. A pai a selayan anga a paselapay. A i tua 5 a kayan, a mavan a sipulingelingetjan anga a nua macay, a 6 a kayan, a matenema a tua tinlevan a nua kacauanan. 所以盼望，雖然看到開始人的墮落，盼望仍在這個延續的一個族譜當中。 A kayan a namaya a izua a sipatudulan a nua puzangalan a pinalekasususuan. 那可是同時，也是一張盼望能夠仍在延續的一個族譜，因為這是塞特的後代。 那這個後代是一個敬虔的一個血脈，而且也是將來彌賽亞要出來的線索。所以在這個死亡的世界裡，上帝仍然保存他的救恩計畫。 Ljakua aicu a kayan namaya a izua a sipatudulan a nua puzangalan a pinalekasususuan. Ayatua a tjaivilivililj a ni Sit, mavan a napaqaljay a tjaivilivililj, mavan a kasizuanan tua sikeljangan a tu uri mapacun a Misia a nu tjaivililj. Manasika i tua tjara macay sakamaya a kacauan, a Cemas kamayan a napakaizua a tua kinupuvarung a nimadju, a paseqeljing a tua lja na caucau anga. 所以會不會很多人想要問說，牧師，真的有人可以活到900多歲嗎？那當然，聖經學者有在研究啊，通常會提出幾種的理解。 A palemek a kituluvu a kivadaq a maya tucu. Bukusi, ki a paqulid tu izua a caucau a makaya a valjut a pacalivat a tua 900 a cavilj? A kinkiukiu a tua Sisiu izua a masan a pida a sipacunan a taicu. 第一個就是創造初期的一個生命的狀態不一樣。 A ka tau matimati a tua kacauan, maretimaljimalji a kinakemudan a nasi. 在早期的人類更接近上帝創造那種完美的一個狀態，沒有污染，而且是基因的退化也少，疾病也少，所以壽命自然會比較長。 那這個生命就好像是我們剛買的手機一樣，剛買的手機，這個電池是非常的耐用，那可是呢， 越用就會越耗損。那我們人就是因為罪，罪使人的生命逐漸耗損。Ayatua a sicuayan a caucau, a tasedet a tua namaqacuvung a inatiyan. Inika a namaqiljang a kinaizuanan, kedri a sikarekuyakuyan a nua kinacavacavan, kedri uta a saqetjuan, manasika a maladruq a nasi. Aicu a nasi namaya tua tinci, a ka tau sicukau, pupicul a aravac. Ljakua nu cuay anga a mapalumal a sa neka anga a nu picul. Pai masa pasaliw a paka malepuleput anga a nasi a nua caucau. 那第二個呢，是一個神學的象徵意義。Sinipukeljang a tua patjara a kinisusuan a tua Cemas. 在古近東文化當中，這個長壽呢，它是代表是神的祝福還有尊榮，所以並不是在比這個數字，而是在強調神仍然憐憫人類，延長這個悔改的機會。 那當然，請注意一件事，就是再怎麼長壽，仍然會死。所以重點並不是說要活多久，而是你要怎麼活。 A sicuayan a bungka a nua i pasakacedas, a naladruq a nasi mavan a kisenay katua a papuligu nua Cemas. Aicu a inika a malalumal a tua supu nua cavilj, mavan a sini a palekeleg tu a Cemas kamayan a na penaula a tua caucau. Sa pacuay a zikang a tua sikiumaljan. Ljakua izua a uri a tja pacunan a masanitan a pacugan. Kumalji a namakuda a pasaladruq a nasi, tjara macay a sakamaya. Manasika a namasan pazangal inika mavan a valjut a cuacuay, mavan a ki uri a nakemuda a sikavaljutan. 所以這段經文的敘述出現了一個人，而且擺脫了這個束縛，就是這個叫以諾的，所以他成為了這個死亡名單中的一個例外。 如果我們再去看經文，重複兩次說，以諾與上帝有密切的交往，上帝把他接去，他就不在世了。Au, izua za macidilj a inika namaqadjay tjaicu a sipenetan tua nasi. Mavan azua pinaka ti Inuk. Namasan a kisumalji a inika nasedevelj a tua uri macay a caucau. A kinmusalj a sisiu ivu. Ti Inuk nakidjadjalan aravac a tua Cemas. Vaik a alapen timadju a nua Cemas, ini anga ka namapacun timadju. 所以是多麼特別。 好，別人是活了就死了，那以諾呢，是跟上帝有密切的交往，上帝把他接去，他就不見了。Aicu a napakisumalji aravac, a zuma a caucau na valjut a tu kipida a cavilj a sa macay. Au ti Inuk a nakidjadjalan aravac a tua Cemas, vaik a alapen a timadju nua Cemas, ini anga ka namapacun a timadju. 所以這個是全章唯一沒有死了的人。 那為什麼呢？聖經沒有說他做了什麼大事，他其實沒有什麼建城，也沒有什麼戰功，也沒有什麼財富，只有一句，他與上帝有密切的一個交往。 所以這句話呢，在希伯來文原文的意思是持續的同行，親密的活著，還有每天的相伴。Aicu a timadju a kaitan a inika a namacay a i tua a sinivecik imaza i lima a kayan a tuazua. A sisiu a inika a navecik a tuki a anema, namasan uzai a kinipusengsenganan. Inika a nalemi mintel a tua qinaljan. Neka a nua kinarakacan a kiqeciyan, inika a namanguaq, amin a takalan a sakamaya, nakidjadjalan aravac a tua Cemas. A patalevan a naicu a takalan nu pitukai a kinikulayan, nakidjadjalan sakamaya, namatatek a sikacu, namaresaladj a piqadaw a sinaya. 而與上帝有密切的交往呢，不是說偶爾敬拜一下，不是說有節期我們才來教會，而是我們在日常生活裡每一步都可以與神對齊。 所以重點呢，不是滿口上帝的話，而是真的是自己與上帝有一個親密的關係。那親密的關係勝過我們有偉大的成就。 Azua a nakitatalan tua Cemas, inika a manu a kintal a kiamausal a lihai a sakamaya. Ini uta a ka nu izua a palisian a qadaw mana mangtjez a i kiukai. Mavan i tua piqadaw anga a katua a sitekuqacan anga nakisalasaladj a tua Cemas. Manasika a namasanpazangal inika mavan a ivuivu a tua kai nua Cemas sakamaya. Mavan azua a namatated a ka a pacacapilj a katua Cemas. Aicu a nasetated tua Cemas a tjaparavac anan a tua a nauzai a kinudan. 所以其中的經文也提到了一個最長壽的瑪土撒拉。好，瑪土撒拉為何最長壽？哦，他活了969歲，全聖經最長壽的人。 但也很有意思的是，這個數字哦，如果你把族譜的年齡一個一個加起來，會發現他死的那一年就是洪水來臨的那一年。 一段，我們可以看一下下一張的PPT嗎？ 好，像這個瑪土撒拉哦，他187哦，生了拉麥。那到了拉麥182哦，生了一個兒子，好，再到挪亞600歲的時候哦，這樣加起來一共969歲。那也是那一年剛好是洪水來臨的日子哦，來臨的那一年，所以蠻有趣的。 Izua a i tua sisiu a izua uta azua a macidilj a tjaljaladruqan a nasi a pinaka ti Mitusila. Aku azua a tjaljaladruqan a nasi a ni Mitusila? A vincikan i tua sisiu a navaljut a timadju a 969 a cavilj, mavan a tjaljaladruqan a tua caucau i tua sisiu. Ljakua izua a sinipupatalevan a imaza. Nu tja patateveteveljen aicu a cavilj, makaya a itjen a pacun a tazua a pinacayan a nimadju a cavilj, mavan a tinelevan a cavilj. 所以神延遲一個審判的一個恩典的記號。Sinipukeljang a tua kisenay tu a sinipasuayan a tua papapenepenetj a tua Cemas. 很多學者認為，瑪土撒拉他的長壽是一個神極大的一個忍耐，好像上帝說：「我再等等，我再給人悔改的機會。」 他的生命本身就是神延遲審判的一個恩典記號。所以瑪土撒拉他提醒我們，神不是急著審判，而是長久忍耐。 但是恩典也不是無限期的，因為洪水終究還是來了。Tjuruvu a nu kinkiukiu a tua sisiu a mayatucu a kinemnem, a sinikaladruq a nua nasi nimadju, mavan a namasan a tjaljakudraljan a kiqadilj a nua Cemas. Namaya tu a ivuivu a Cemas, ku kiqadilj anan. Ku papucikangan anan a caucau a tua sikiumaljan ayaya. A nasi a nimadju a paqulid a mavan a sinipukeljang a tua kisenay tu a sinipasuayan a tua papa penepenetj a nua Cemas. Manasika a ti Mitusila a papaqenetj a tjanuitjen tu a Cemas, inika namautav a tu a papapenepenetj, pasa cuacuay a mavan a kiqadilj. Ljakua a kisenay inika manu a ipupapatezuan, madjaljun a qadaw a tjara mangtjez sakamaya a telep. 彷彿上帝想要把這個審判一再地延後，一直地忍耐，直到上帝忍無可忍，最後就對挪亞說：「我決定滅絕人類。」 Namaya a tua a paljalikulikuzen a nua a sipapapenepenetj a qadaw a sa izua a nakiqadiqadilj. Patje ini anga a ka a temezeng a tua kiqadilj. Pai ka vilivililjan ivu anga tjai Nua. Ku pinenetj anga tu qemulip a tua caucau. 所以世界充滿著他們的暴行，我要把他們跟這個世界一起消滅。 所以原來969歲不是在炫耀這個長壽，而是在告訴我們，神的恩典已經等你很久很久了。I kacauan a nasepeljuq anga a tua nakuya a kinudan a niamadju. Uri ku papeseljangen a qemulip a katua a kacauan aya. Pai aicu a 969 a cavilj, inika a sikizengzengel a tua kinaladruqan nua nasi. Aicu mavan a sinipasemalaw a tjanuitjen a tua kisenay nua Cemas, cuacuay anga aravac a sini a takaljava a tjanusun. 那今天給我們的提醒，也是信仰不能靠家族來繼承。 雖然第5章它是一個家族的族譜，可是很諷刺的是，不是每一個人都會像以諾。同樣是敬虔的家族，有人與神同行，有人他只是活著。 Tucu a uri sipapaqenetj a tjanuitjen a saluan a inika a papalanges a tua sipatatavelakan nua kinacemekeljan. Ui tu aicu a 5 kayan mavan a pinaleka susususan nua tacemekeljan. Ljakua izua a sinisateli tu tjara macidicidiljan a i tua kinacemekeljan, inika manu namaya tjai Inuk a mapuljat. Namaya a kemasi tua nama alay tua Cemas a kinacemekeljan. Au izua a kidjadjalan a tua Cemas, izua a namakazua a valjualjut sakamaya. 所以這個例子也清清楚楚地告訴我們，信仰它不是爸爸媽媽是基督徒，從小在教會長大，家族有三代的長老就自動得救哦，並不是啊，因為上帝他沒有孫子，上帝只有兒子，只有女兒。Aicu a mana sinipalaruai a tjanuitjen a saluan a inika manu a sinzia a matjaljaljak, kemasi kakedrian a seman kiukaikai, sa ciulu a vuvu a kama a patje tjaimadju, ki mapaseqeljing a kimadju, ayatua a Cemas, neka nu vuvu a setel aljak sakamaya. 所以自己要與神同行。Masa kinimadjuan a kadjadjalan a tua Cemas. 每個人都要自己與神建立關係。 所以這個也是我們一直在做的一個陪伴關懷事工，因為我們知道每一個人都要自己與神建立關係。所以不是父母替我們信，而是我自己要跟隨主。 就像以諾一樣，不是因為我祖先是塞特，而是他自己要與神同行。Itjen a tjara macidicidiljan, a uri kimadju itjen a ljemindjel a tua tja pacacapilj a katua Cemas. Inika a tja matjaljaljak a kitjauvalit tjanuitjen a masalu, uri itjen a kimadju a kidjadjalan a tua Malailaing. A namaya tjai Inuk, inika masa sevalitan a ti Sit, masa kinimadjuan a kadjadjalan a tua Cemas. 所以我們也來思考一個問題的是，你想活得久，還是說要跟上帝走得很近？所以這個創世記第5章，它給我們一個兩種不一樣的人生。 一個是活了969年，可是他沒有被神特別的紀念。另一個是活了365年，卻是與神同行，被神接去。 所以弟兄姐妹們，神從來沒有應許我們可以活多少歲，我們每一個人不知道我們可以活多久。可是呢，他應許了他會與我們同在。 Aki sun a kival a tua ladruq a nasi, manu a nakidjadjalan? I tua Vinqacan 5 kayan, izua a masan musalj a kinaikacauanan, a macidilj a mavan a navaljut a tu 969 a cavilj. Ljakua inika a kinipaqenetjan, azua a macidilj a navaljut a tu 365 a cavilj. Ljakua nakidjadjalan a tua Cemas, sa alapi na Cemas. A lja vetjek, a Cemas inika a nakiqeces tjanuitjen, tu uri na kemuda a ladruqan nua tja nasi. Ljakua nakiqeces a timadju a tu uri kizang a tjanuitjen. 所以問題不是說我到底能夠活多久，而是我有沒有每天與主同行。也許我們的人生不會有驚天動地的表現，但是如果有一天神說這是與我同行的人，那是不是就是最榮耀的一生？ 阿們。那也願我們的教會不單單只有名單上的一個基督徒，而是可以與神同行的一個群體。Manasika aicu a pacugan, inika uri valjut a patje nungida, mavan a aki nakidjadjalan aken tua Cemas a piqadaw anga. Palemek tu inika a namasanema a tja kinaikacauanan. Ljakua nu izua a ita a qadaw a qivu a Cemas a maya tucu: Aicu a timadju, mavan a nakidjadjaladjalan aravac tjanuaken nu aya. Aicu mana tjalja kudralan a ligu a tua kinaikacauanan. A tja kiukai, ulja inika amin a izua a nakipavecik a tua ngadan a sinzia. Itjen a namasan kidjadjalan a tua Cemas a kinateveteveljan. Ka inuli, 我們一起禱告。親愛的天父上帝，感謝你藉著創世記的族譜對我們說話，你讓我們看見人的短暫，也看見你長久的忍耐與恩典。 你給我們時間悔改，給我們機會回轉，更呼召我們像以諾一樣，天天與你同行。Ru kiljivakan a kama Cemas i tjarivavaw, maleva amen tjanusun tua su pinakatua, pinaleka su sususuan i tua vilacan a pasemalaw tjanuamen. Su papacunan amen tua kinalikitan a nua nia nasi. Napacun amen uta tua su kiqadilj katua kisenay a na cuacuay aravac. Sa pavayan amen tua zikang a tua nia sikiumaljan sa kicepeliv a pasa tjanusun. Su qaqivun amen a namaya tjai Inu a na kitatalan tjanusun tu qadaw anga. 主啊，求你幫助我們，願我們的一生不只是活得長久，更是走得貼近你，直到那一天，你也歡喜地接我們回家。Malailaing, ulja su pinusaladjan amen a nia kinaikacauanan, ulja inika amin a na lalu. Ulja nakitatalan sa na taliatet tjanusun. A patje tazua qadaw, i tua su sikicacevungan tjanuamen a samaumaq a i tua pinalavakan nua Cemas. Inuli penakatua ngadan nua Malailaing a ti Yesu Kiristu. Amen. Amen. 請立作大 Cemas 回應詩歌第291首。291, gacalji a mapuljat. Pasemalaw tua kasisengan, sa tikang sa sipapapasa. Kung sin. 請定奧利烏比克斯聖安與慈雄光執事，把斯拉比亞達薩米達約達，在 82首，182首，182首。Cemas i tjarivavaw. Maljimalji a su kiljivak i tjen nimadju. A makeamen a makeat tjanusun a matucu a zemengel maleva a gemaugaw tua su kaya kaulidan. Kama Cemas, uyangata, tiamen a su aljak su iyu, tiamen a mapuljat, ru pasalivan amen, ru palutan amen. Neka masavaen tu kama a su vavak a su sili, ulja kitaudan tjanuan a macidicididan. Aicu madjan a kitauvalit tua nia kinateveteveljan. Uri masilevan amen a pagaugaw taicu a nia zikang, nia cawan, nia paisu. Mataqayaw tjanusun, ulja su tavelaki, aya a kiqaung, a maleva, zemengel pakatua su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Amen. Pasemalaw tua tja sisusuan，交給林永斌長老。大家平安。Aya, selaka vatja copaq, ka pacunan ua tja kinisamuljan a tjaisangas a isiukang. Na vet na tjaisangas a niciu a na padjama izua 33. Izua 1972 vatan a kingking. Kuzi a na rihay 75, izua 3812 vatan a kingking. Azua na rihay tazua i taqadaw, izua 108. Izua 5784 a vatan, a ini a cinaw a kingking. Na padjama i muri ka sasusuan izua 15. A na kitukai izua 45. A niciu gaksi izua 19 a vandu, 710 a vatan a kingking. Izua mansepatj a sinsi. Na padjama inuli a vavulungan izua manlima. Na lihai a valalay izua mansiva, 4100 a kingking. Aicu i tua macacuvung a 星期六 izua mansepatj, 100 a kingking, a niciu 10, 820 a kingking. Aicu a tja 家庭祭壇有沒有增加的？沒有哦。 有。 市區組再加兩位，三位，三位。 好，ici kumi 24, ni kumi 27, san kumi 59, yung kumi 47, gu kumi 24, aicu a Akaw izua 14, nu tevtevelen izua 195, 195人。 Tja pacunaw a tja kingking, imaza i tua tja silindjelj tua kakaizuanan nua sasekauljan nua Cemas. 林金光 2000, 郭智慧 1000, 蔡美琴 1000, 許春妹 1000, 李秋蓮 1000, 劉慧喬 1000, 柳正璇 1000, 劉以喬 1000, 高文生 1000, 盧玉梅 2000, 葉倩文 500, 吳志平 500, 葉巧妍 500, 葉巧麗 500, 陳明輝 2000, 陳麗霞 2000, 柯一花 1000, 高禮忠 1000, 呂正生 2000, 林華志 1000, 李喜珍 1000, 家庭禮拜小組第4組 2000. Sa nu tevtevelen izua 22 a na kingking, 26000. Tja pacunaw i tua ziubunu ici kingking. 林金光 9000, 蔡美琴 5000, 許春妹 1000, Siliu Tarulivak 2000, 葉浩庭 3000, 陳明輝 15000, 王金花 1200, 高禮忠 6300, 羅欣 1000, 韓秀芬 5000, 湯一梅 5400, 林華志 2000, 李喜珍 3000, 陳冠乾 8000. Nu tevtevelen, izua 14 a na kingking, 66900. Izua a na kansiya kingking, 郭智慧 1000, 蔡美琴 1000, 潘武雄 600, 安智慧 500, 王子謙 1000, 林可欣 500. Nu tevtevelen, izua manunem, 4600 a kingking. Izua a na tanziubi kingking a madrusa, 李凱樂 300, 林昌進 1000, izua 1300. Izua a na kingking tua 大眾傳播奉獻, ti Runaman Tarulivak, izua 1000. Sa nu tevtevelen a tja kingking a tjaisangas a niciu, izua 129584 a vatan, 12萬9千5百 84元。Aicu mana tja kisamulja mangetjez a tjaisangas. Tja pacunaw a tja sengsengan i tua tjaivililj a siukan. Nu 星期三 kitukai, a uri kipusengsengan 曾麗萍執事, a uri urugang 陳恩弟兄, a uri tja supuin a sisiu i tua tjaucikel ni Luka, 6 a kayan 12 pate 26 a kalan. Izua tja 門徒訓練, ti Muni 教育牧師 a uri kipusengsengan. Imaza i tua sitai 是教育建設組 mana uri sitai. 5月1號, aicu a katilihai, ici kumi sema Dilivan, 林永斌長老, ni kumi sema zua i tju Dalima, ti 陳冠乾長老 semazua, san kumi sema tju Saviki, ti 葉玲姐執事 semazua, yung kumi sema Maljai Kungkuan, ti Muni buksi a semazua, gu kumi sema Lapisan, ti 林志明執事 semazua. Aicu mana binunpayan tua tja katilihai. Tja pacunaw a nu tjaivililj a niciu a uri kipusengsengan, 5月3號 niciu, 6點半、9點半, ti 教育牧師 a uri kipusengsengan. Aicu a uri sikai, 曾麗萍執事，6點半的司琴，林靜秀姐妹，9點半是陳恩弟兄。 Uri kingking tua 6點半，潘陳秀花姐妹，9點半，高禮忠執事。週報報告，曾元成執事。Uri kemacu tua tja senai, imaza i tua 青年團契。 Uri 獻詩主日學。Aicu imaza i tua 音控，高禮忠執事，插花第2組。Uri semupu tua sisiu macacuvung, sitai 教育建設組，教會的建設組 mana uri kipusengsengan. Aicu imaza i tua niciu gaksi, 信息分享是楊子琪老師。Aicu a sinsi a uri pusaladj, 陳美惠、曾元成、李喜安、高禮杰。Nu tjaivililj a niciu a uri masuk tua vavulungan a inuli ti 克利花長老，那個司琴就是克利花長老。 Nu sawni uri tua vavulungan, uri palamui ta tau uri tua 長執事 uri, sa uri palamui ta vavulungan uri na kiadinana. Tja pacun a tja sasupui imaza i tua tja sisiu, imaza i tua 詩篇85篇第10節、11節。 慈愛，是哪裡？ 慈愛忠信彼此相迎，正義和平相擁抱。人的忠信從地上發出，上帝的公義從天上顯現。 A kivala a masadan, uri makaru a nawa a masadan, uri ma masadan a saucau, uri mapacun a masi a manga a nawa saucau. Uri masalja a. Aicu a kai nua Cemas. Nu terina niciu a tua sangasangasan tua i tua gugacu, uri semupu itjen tua masan simuluq a pazekatj. Nu sawni nu macuvung a tja lihai, itjen a siusian anga a 長執, uri lihai anan a vavulungan, nu macuvung, uri patagilj itjen tua tja kunring a imaza i tua 長執. Ulja tjen a izua mapuljat. Izua tja ipelan imaza i qinaljan a matjadrusa. Aicu imaza i Karangian, nutiaw uri cemevelj anga itjen tjai kama Uyan. Sa azua pilima zai aka iciciniya, sa nu 8點 uri 入殮, nu 9點 lihai, sa nu na vaik a mazua, na vaik a mazua, i na 小會哦，就不是這樣, sa nu 平常日大家 saliman nutiaw. Aicu a imaza i tua Lapalas a tja ipelan, nu 星期四 uri avan a tja cemevelj a pusaw. Sa aicu uri tjen a maza i kiukai a lihai, nu macuvung, uri sivaik a semamaza i Akaw a ljemama. Nu ljinama anga, uri pasamazain i Makazayazaya, ai tjamalimali a cemevelj. Aicu a ti kama Uyan, uri pasamazain i Abdang. Pasamazain i Abdang, ini, uri pimazain i temitjen Masiljid a Butan. Avan 其實要埋葬在，安葬在 Butan. 高忠信 a kama 是放在 Makazayazaya. Ulja tja pinanel. 我就聽到松年會 nu 禮拜四 uri nemaza i kiukai? 那個會長，你看看我們松年會是不是要獻詩啊？高忠信弟兄，那就我們會長來決定，等一下會跟我們報告啊。我那邊有大家程序表。Pusaw a patua 5月1號，星期五啊，不啦不啦，要那麼的，說了，去了該馬上，atau ni pa valikai tjalja namaka sausuan. Sa imaza tucu a, imaza uri pavalikai. Aicu a tja sengsengan imaza tua tja ipelan, avan cu a ti Muni bukusi a mana kisengsengan, ulja mun sipazekatj. Titjen a sasuanri, titjen a sinzia ni tua tja zikang, 每天晚上8點吼, ma tua Lapalas. 今天晚上是冠前長老主理嘛吼。對嗎？可以嗎？ 可以花嘛吼。禮拜一看，禮拜二，冠前。Azua malima, azua maza i Karangian nu kisukulu, 是禮拜二晚上，kisukulu, 禮拜二晚上。 Uri tja nu maza i tua kinaizuanan a kinisda umaq, imaza i, izua i tele ta gaku. Inuan nu pila kumanda na, ito kina. Dai mazua. 那阿講的你說啊，不知道。 對，那天不是有點幹嘛？Ui ya, nu 星期二7點嗎？可以嗎？7點嗎？等一下，我忘記了。 7點哦，那個7點嘛吼，就是禮拜那個，哎呀，那個什麼除喪禮拜7點嘛。Nu 星期二晚上7點除喪禮拜，除喪禮拜，那就最大的就是那個叫老闆，nu macuvung itjen, nu 8點還是要去 kua Lapalas. Aicu a matjadrusa tja rukulj, aicu a tja rukulj uri pavez tja kumiciu. Aicu a namatjadrusa tja rukulj, pavez tja kumiciu. Nu uri temlu itjen tja kumiciu. Au tja aya anan imaza i Karangian 禮拜二。Aicu a imaza i tua Lapalas, 大概是下個禮拜二。Sa ulja tjen a napadjulu. Imaza i tua tja ipelan aicu. Nu 5月1號到5月3號，tja 兄弟事工部，新加坡，比較兩萬多啊，改掉了五餅二魚。 所以我們這邊參加的是執雄官執事嘛，五餅二魚那是把這個改掉。 Azua, mapalu ta makatjaptek, ulja tjenali mapacekatja inuli. Aicu a tjakualan i tua matjarusa. Aicu imaza i kamayan avan aicu imaza i laya kisengsengan aicu i Sapay. I Sapay a kisengsengan. Nu sauni nu inuli itjen, a sinipualak imaza i tua sigacu, sigacu, ulja mun a semamaza i qayaw a kipainuli. Tua zua na kipacikiten tua veneli tua sisiu, titjen a kakukumi, ulja tjen a pavai tua paisu, pakirimui tua paisu, 到禮拜天呢， 那就是我們教會宣布了。Au titjen a kumiciu, pantjana mun timun na tinta aya. 忘記了吼。有上去嘛吼，哎呀，我那個第四組明明有看到那個就在我的包了吼。 那第四組呢，登記 nu na pavai ta paisu. 這個要 na pasengseng ta sisiu, na pasengseng ta sisiu, na pavai ta paisu. Ia, amin aicu a si pasemalaw a kasengsengan, ulja tjenali macu kalaian taicu a lapalas a kasengsengan. Amin. Djavadjavai. 大家平安。在這裡報告一下，感謝神，上個禮拜二、禮拜三、禮拜四，參加總會的會議。那大概報告幾件重要的事。 那這次我們有選舉，所以總會的幹部有那個議長是王忠仁，是板橋一個福州教會的牧師。那副議長是劉德行，是員東路教會。 那書記就是三地門教會陳明光牧師。那因為副書記從缺，所以也要特別為我們的陳明光牧師來禱告，沒有一個幫手哦，所以可能會比較辛苦一點。 那總幹事是陳信良，那會計是黃君陽。那我們今年總會都每一年都有一個年了哈。那今年是機構年哦，所以我們禱告的時候，我們也要將我們長老教會有很多的機構哦，不管是學校，不管是醫院哦，我們希望都擺在禱告中。 那第三個呢，這次的會議我們也跟那個吐瓦魯的基督教教會是有一個合作的關係，有簽約。那這個吐瓦魯它是一個不到1萬人口的一個國家嘛，可是呢，基督徒占了百分之96， 所以全國幾乎都是基督徒哈。只是他們有一個危機啦，就是他們的地平線比較低哦，所以好幾年前我還在讀神學院的時候，有一個交換學生是從那裡過來的，他那時候就分享說，每一年都會因為全球暖化的關係，很怕他們的國家是不是有一天會被淹沒了哈，所以我們也為這個國家禱告。那這次參與的人數500人左右，那我們排灣中會一共有42位左右參加，那一切都平安順利，感謝神，感謝大家的禱告。 以上。 Mama Teti, neka, inu neka. 我請那個招待的先到樓下問一下那個主日學有沒有4月份出生的小朋友啊，請他們也一樣上來準備。 沒有，好，謝謝。好，sama sana kasi nuri mamaw na icu a nu 禮拜結束的時候，izua tja 長執訓練課程。那麼全部的長執都能夠參加我們這個訓練。 其實我在那個來做啊，我在推動在做神學的課程，tja 陪伴關懷事工的努力。那個呢，那個地方啊，那個陪伴在做啊，就在的所有的信徒。 Ulja izua tja varung a 去關心他們，這是第二點。A si masan tjelu mamaw na icu a 4月份 a，比如那個新家，ulja madju a 受上帝的祝福。A vililjan, mamaw na icu a tja 肢體姐妹 a izua sa tjuruvu 有影， i tjumaq. Ulja tja 平安, ulja tja varung. 我們特別為黃啟生弟兄的家人，還有高中信乾媽的家人，na kemuda kisi lapai, ulja tja si inuli a niamadju tu kelekel, ulja 讓上帝來眷顧他們，ulja suljivat a niamadju a varung, nu ma ku inuli. Kasi pagawagaw ni 議會牧師帶大家 inuli. 哦，還有，對不對吧？除了以上大家得到好消息，mamaw na icu a ni 高玉梅姐妹的家裡人啊，一個是高建安，那就是晉升海巡岸線的所長，還是哪裡。 那個今天就是高建軍，他都考上的是吧？屏東大學文創研究所。一個是工作的晉升，另外一個呢，就是工作、上課，就是你們的實作學士，那你爸爸，我那大型努力的那種，這個是一個很好的消息，我們特別為 他們的家裡人，還有這兩位我們的信徒禱告，來，大家起立。 有，比較大感謝，不好意思，謝謝牧師，比較大感謝奉獻的那種的補助1000，另外一個也是一樣，補助1000。 4月份的麻煩。我們的天父，我們謝謝你，在你面前，我們向你祈求，主，願你帶領我們教會事工，在為你工作的每一個工人，願你賜下力量，賜下智慧，也為著我們的喪家，願上帝你賜下安慰。願在我們4月份的壽星，在每一位弟兄姐妹，在工作、在生活、在家庭、在學習，願你賜下 豐富的恩典。也為著高玉梅的姐妹的家人，謝謝上帝你的祝福，也讓他們在他們的崗位上，在他們的學習能夠持續有你的眷顧。 謝謝主，謝謝主。主啊，我們將我們所代禱的仰望交託在你的手中。A nia inuli nia sinitalanu sa nia pakukavan tjanusun. Ula sun a naleman tanda a tua nia inuli. A nia inuli pinaka tua ngadan nua nia malailaing ti Yisu Kiristu. Amin. Amin. 頌詠248首，別的教會能不能夠參加，但我們在那邊要那個思考的時候，都能夠盡量的來參與這樣子的第一屆的聖詩的獻唱。 我說，我六個七個，那最多來參加，希望能夠有更多的男生哦，我才能夠比較好的來做分部的團隊的合唱，他們注重在一致性、協調性的這一次的聖詩獻唱哈。 這是我在這裡，我在那裡提到我可以跟他 sikata 哦。那第二件事情就是，我們要練歌的時間哦，就是禮拜四，因為禮拜二、禮拜三可能我們教會很多的事工，所以我沒有辦法在禮拜三，所以我們改在禮拜四來做練習，禮拜四的晚上。 Amin. 等一下，你們做完禮拜的時候，不要忘記啦，長執都要上課哦，不要馬上就回家啊。Taima pida ta na 參加 ta 禮拜？ 哦，82。 82，好，那你們在這裡。你們少年會還要什麼？好，我們來跟那今天是 那樣的，請安。平安。